Ène mam'zèle, une demoiselle. Qué djolîye mam'zèle, quelle jolie demoiselle. In diâle, un démon. Il a vèyu l' diâle, il a vu le démon. Ène racusète, un dénonciateur. C'èst ène racusète, c'est un dénonciateur. In dint, une dent. Il a in dint conte mi, il a une dent contre moi. Èn aracheû d' dints, un dentiste. I faut qu' dji vaye mon l'aracheû d' dints, je dois aller chez le dentiste. In brichaudeû, un dépensier. Ès' feume-là èst ène brichaudeûse, cette femme-là est une dépensière. Èl dispouye, la dépouille. Èl dispouye du môrt, la dépouille du défunt. Èl dêrin, la dernière. Èl dêrin dèl binde, le dernier de la bande. Èl disbautchemint, la désolation. Qué disbautchemint avou lèy, quelle désolation avec elle. In croche-pîd, un croc-en-jambe. I m'a fét in croche-pîd, il m'a fait un croc-en-jambe.